Yanî nê dişminatîyê mi, nê dişminatîyê mi bi çi şexsekî çin o. O ay ra wa ço di en xusus de mi ra wa şibhe nêbo. Çira? Dişminatîyê mi bi çoy çin ya. Sirf aîlê ma, ma wazenî ma nankorî nêkirî. Ma ew muhabbetî şima, heskerî elaqeyê şima, ma muqabilî in hereket şima. Ma şima rê bila îwaz, bila menfeet xizmet bikirî. Him xizmetî dînî şima, him xizmetî dinyê şima ma bikirî. Ya, rindîyê dinyê şima jî ma biwazî. Û ma rindîyê axiretê şima jî biwazî. Inî wezîfê ma û ma hin wezîfê xwu kerdo heta êr. Êr pê ra jî ma ancî kenî. Ay ra wa ço ino xerez wezîyet ma ra wa dişminatîyê xwu nêzon, dişminatîyê ma bi çi şexsekî ve çin o. Ma di eleyhê çoyî de nî qetîyen, nê çimî ma di dinyeyê çoyî de esto. Nê çimî ma di şêxçîyê çoyî de esto. Nê çimî ma di maleteyê çoyî de esto. Nê çimî ma di zengînî, malî çoyî, milkî çoyî de esto. Qetîyen çin o. Yanî qetîyen êr tu xususêkî de hewesî ma, çimî ma çîkî çoyî de çin o. Ay ra sirf ma wazenî selametî dinyayê şima, selametî axiretî şima, ino xizmet bikirî. Ma ino xizmetî hesî xwu nêkerî. Eger yew ma bizonî, yew ma ra zêdetir ino rindîyê şima wazeno, selametîyê şima wazeno, xizmet zêde, ma ra zêde ehkem bikir, ma ay rê hurmet kenî, ma wezîfe danî yê. Ma vernî, vernîyê yê, ma yê de micadele nêkenî. Ma daha şa benî. Lakin eno zî Homay Teala eno xizmet do ma, hema çoy di eno xizmet di vernî kê ma nêguret. Di her xusus de, di menfeetî kar, menfeetî dostanê xwu, misilmanan, her kes de ma bila îwaz xizmet kerdo. Qabî rindîyê dinyeyê şima, axiretî şima. Lakin ma zaf, ma ser zaf giran bîyo mal. Gunê ma rişya, malî ma şîyo, ma kotî zîndana, ma her felaket amo, kotî kelemçan. Malî ma, banî ma amo vêşayîş. Temamen milk û erazî ma, çi çî ki ma ewto, temamen ma ra amo guretiş. Sirf nê ki qusurî ma bi, curmê ma bi. Sirf qabî xizmetî şima bi. Ki wezîfê ma dînî bi, ma wezîfê xwu dînî, pîmê ma, en wezîfê xwu arca ki ma rojê axiretî mesûl nêbî. Şima muqabilî şima de mesûl nêbî. Şima nêvaj, şima, madem ki ma şima rê hurmet kerdê, şima reîsî dîn bî. Şima çira heqîqet ma ra nêva? Eno roj, eno heqîqet, enê rojan şima çira nêva? Qabî dinyê xwu şima çira dîn Îslam, heqîqet Îslam ma rê nêva? Ma jî belkî pê agah bên, pê emel kerdê. Ma enê wezîfe bi ca ardê pî ma. Heta êr ma jî, ewladî jî di enê rayî de ma şî. Ma dewam kenî. Çira ma wazenî rindîyê şima bibo. Rindîyê dinyê şima, rindîyê axiretî şima. Çi çî ki rind o, ma ay şima rê wazenî û ay şima rê kenî. Yanî ay ra nêbo şima yo îtiraz bikiro, nê wellahî. Înan mekirê. Heçî çî ku ma kenî, çira çî ku muxalifî însanîyet, muxalifî şerîet, muxalifî dinyê şima, ma çik nêkerdo. Çî ku şima rê rindî çi nêvirazeno, rezalet virazeno, ma ay çî çirê şima rê nêvato. Ma nêdo vernê şima, ma şima sewqî ay çîyan nêkerdo. Yanî çî ki şerefî şima, însanîyetî şima, menfeetî şima, ma hesî xwu nêkerdo. Xa menfeetî xwu, ma dinyê şima, axiretî şima de xîyanet nêkerdo. Çike ê şima vînen, qabî dinyê xwu ken, merdimanê xwu xapînên, siba rojê qîyametî giranê yîn gên, ma zonî. Ina ay ra wellahî ma heta enka qabî dinyê xwu ma felaket, xirabî, kêmasî, menfeet şima ra temîn nêkerdo. Çira qetîyen îhtîyacê ma bi menfeet, talebê menfeetî çoy çin ya. Çira? Ma, xayê ma bi xeyr Homê Teala yo îlahê ki çin o. Ma rê bido ma weya nêdo ma. Ancax dayîş, Homa çî ki bido ço nişkeno nîdo. Wextê Homay nêda ço nişkeno bido. Eno qenaetê îtîqadê ma wo. Hesî çî ki Homê hukum biko ço çin o enê apê bîro. Hesî çî ki Homê Teala bido merdiman, ço çin o bêro vernî, ay tira bîro. Çî bêro sarê merdiman, bêro vernîyê merdiman, bi emr û îradê Homê Teala wo. Serwet fayde nêdano merdiman. Merdiman aver nêbeno. Şeref merdiman nêvirazeno. Ancax serwet, o terefî Homê de, serwet terefî Homê de yeno, ew merdiman fayde virazeno. Ew merdiman zengîn keno, merdiman şeref virazeno. Ina ay ra ma zî daîma xwu bi Homê Teala gureto û O xizmetî Homê rê kenî. O miletî xwu rê ma xizmet wazenî, rindî wazenî, selametî wazenî, exlaqî yin, adetî yin, hesî çî ku rind ma yin vanî, danî vernîyê yin, hesî çî ku muxulî şerefî yin bo, muxulî heysîyetî namûsî yin bo, muxulî dinyayî ma aşere nêkerdo, ma nêda vernî çoy. Ma teklîfî çoy nêkerd heta êro, çoy nêkerd en xususî giranê ma bîro, şima qabî dinyê xwu, şerefî ma, heysîyetî ma, heq huqûqî ma, şima paymal kerdo, haşa ma nêkerdo, ma nêkên. Ina ay ra ma daîma şerefî şima, heq huqûqî şima, rindî û selametî şima, exlaq şima ma wazenî, ma kenî. Ina ay ra tikî merdim estî, belkî ino wezîyet rind nêvînenî, îtîraz kenî, tenqîd kenî. Wellahî eger yin, vatişî yin rind bên, ma ra rindêr bên, eger wellahî şima rê fayde vira bamên, viraştiş fayde ci bibên, şima biresên saadet selamet, wele ey yin dima şînin, vatişî kerdên, wellahî êr, ma dîyon 50 serr o, çiqa alim estî, mela estî, şêx û beg çi esto, ma nêdîyo eno wezîfe kerdo, ma jî wiriştî mixalifî wezîyetî yin, ma cebe guretî, nê wele. Çira? Ma zonî, yanî eno nan wezîyetî yin, yanî yo selametî ki şexsîyetî yin. Kar menfeetî yin o. Dinyê yin o. Bi a xusus hereket kenî. O daîma dinyê xwu ci rê fedakarî nêviraştî. Çîkî xwu di şima rê fedakarî nêviraştî. Daîma hin fedakarî şima ra waştî. Şima bi şima dinyê xwu jî temîn kerdî. Her çî xwu bi şima temîn kerdî. Nê wellahî ma ci rê bi çîkî xwu şima ra temîn nêkerdo. Tu heq huqûqî şima ma paymal nêkerdo, nêroto. O şerefî şima, heysîyetî şima, qabî dinyê xwu ma hesî xwu nêkerdo. Ay ra ma zonî, êro ma ra zêdetir rindîyê şima biwazo, a merdiman ez nêvînena heqîqeten. Ya nêvînena. Ma bidîyên wellahî ma vatên. Belkî ez anîyena, zaf estî. Ço bi heqîn dinyê şima, rindî dinyê şima biwazo. Axretî şima biwazo. Saadet selametî şima biwazo. Heq huqûq şima biwazo. Nîcû. Ê xwu wazên. Eya me bidên, ez jî tabiîn bînî. Pîya şima ma şînê. Persê yin dima ma şîn. Lakin çin o. Ay ra yin ancî ino wezîyet cinê xwu rê zerar vînenî. Wezîyetê xwu rê zî zerar vînenî, tenqîd kenî. Vanê inî, lakin zira tenqîdî maneyê çin ya. Yo von, inê delî. Daîma milahezê dinyê xwu nîkên. Ino merdim kam amadî yin dibi ku dinyê şin zira wele. Ma delî nî, ma aqil nî. Paştê xwu ma bi Homê besto. Ma bi emr û îradeyê Homê hereket kenî. Di şerîetî peyamber dewam kenî ku ma wazenî di dinya de, di axiret de, di huzurê Homê de, di huzurê peyamberê Homê de, di mehşer de rezîl riswa nîbî, o şima jî rezîl riswa nîkir. Ma waştî şima o. Ma eno wezîyet de şinî. Nê ma dinyê çoy daw bi dinyê xwu. Ma nê heyatî çoy daw bi heyatî xwu. Ma daîma vernê her kes de bî. Şima vînê, wellahî her çî de vernê şima de. Yanî çi çî ki ez vernê şima de ya. Di îbadet de, di her çî de ma vernê şima de. Di mergî de, zerar de, ziyan de, her çî de. Ma vernê şima de ki çi hesî. Bêrê mi sarê şima pê reme, ez têna manena, ez ancî nêtersena, ancî eno xizmetî xwu şima rê kena. Na ay ra şima bi mi îtîmat bikin. Çîku mesela faydê dinyê şima tede esto, axretî şima tede esto. Ez ay çîyan şima rê vana, o eno ezîyet dana xwu, mehnet dana xwu. Çîkî şima ra hiç teleb nêkena, wele bi çîkî zî îhtîyacê mi şima çin o. Homay Teala daw, ewil mi Homay Teala vat, eger ti mi muhtacî alem bikî, ez ti rê xizmetî ken. Lakin wexto ti mi muhtac nêkerd, xezîneyê ti pir bidi min, ez muhtacî çoy nêbî, destî min, çimî çoy di, malî çoy di va nêmano. En wezîyet bidi mi, ez ti rê xizmet bikî. Wî jî daw, ez rê kena. Ayna mi vato ki şima kirdan ra, min kirdasîyanê şarê bîn xizmet kerd, 30 ser, 20 ser, peynî de hezê mi nêkerd. Min yine elaqê xwu birna, mi vêrê xwu da şima kirdan. Min ay ra ez vazena. Ez vana, Homay Teala mutleqa in Îslamîyet, in dîn zahir keno, qewî keno, galib keno. Înşallah, înşallah. Ene ayna bêrên şima jî Homay Teala lîyaqet do şima, hewes do şima. Ino hewes, in lîyaqet Homay do şima. Çoy nêdo şima. Nê menfaetê dinya de ino we amî şima de esto. Çik şima de çin o. Nê cebrêkî esto, nê fayçîkî esto. Sirf Homay Teala yo hewesêkî esto qelbê şima. Hewa şima rê viraşto, şima bêhemdî xwu, ey bêhemdî xwu yena îta, ma inka îta hazir bî. Maneyê nê a, Homay Teala ma rê rindî wazeno. Wazeno ma bikiro xizmetkarê dînî xwu. Wazeno ma bikiro nasirê dînî xwu. Wazeno ma bikiro nimûneyê dînî xwu. Ine ayna Homay Teala wazeno, inî ma rê miyeser kerdo, vanî ma hana pê amê, pêser, cinîya, camêrdan, tutî, her çî. Lakin di ene cê de nê menfaetî ma dinya esto, nê hewes o, nê zewq û sefayê dinya tede esto. Ma vajî ma yê amê qabê zewq û sefayê dinya, çî ki eşt tede çin o. Sirf homatî tede esto. Ene homatî jî Homay Teala do ma hewesî. Ene ayra yo nîmetêkî pîl o. Yo elametêkî pîl o, yo şansêkî pîl o, o xayekî pîl tede esto. Ino jî bi zeman, yo rojêkî nêbeno, bi zeman, ino Homay Teala nimetanê xwu ma rê ehsan keno. Ez ay rê vana, ha çîkî, çîkî ez şima rê vana, zê mi bikirin. Çîkî şima kenî mi ra persên, ez qawê şexsîyetê xwu şima rê nîvana. Mi va îhtîyacê mi bi çîkî şima çin o. Ayra wextê şima çîkî faydeyê şima tede bibo, mi ra persên. Ez vana mi dima bêrê nêkî, mi kar menfeetî dinyê xwu, axretî xwu dima bêrê. Nêvana mi dima bêrê. Kar menfeetî dinyê xwu, axretî xwu mi dima bêrê. Çira? Ez kar menfeetî dinyê şima, axretî şima, şima ra rindîye zana. O netîceyî zana. Ino wezîfe jî Homay Teala her zeman de yo merdimêkî wezîfe dono ci, ha cîhetî îslamîyet bo, ha cîhetî kufir bo. Dono ci. O wextê wi a wezîfeyê xwu di kufir di vêrno, dewam keno. Di îslamîyet di bivêrno, dewam keno. Ina wezîfe do. Eger ez di xirabî di bikirî, ancî dewam dano kerdiş. Ez di rindî di bikirî, ancî dano kerdiş. Lakîn ena wezîfeyê xwu xizmetî dînî di dewam dana kerdiş. Xizmetî şerefî şima, xizmetî dînî şima, namûs û şerefê şima, heq û hiqûqê şima de serf kena, mi daw vernê şima. Çîkî şima rê nêwazena. Sirf şima xeberê mi bikirî. Xeberê çoy mekin, bi çoy mexapîn. Wellahî ma heta enka çoy nêxapîno, la wellahî şima ez vînena, şarî bîn zaf şima xapîno. Ha mela bo, ha şêx bo, ha axa bo, ha beg bo, şima xapî pî. La wellahî heta enka ma şima nêxapîno meydanê ma. Eger şima kam xapîno, ez vana wirdê, vajê ti mi xapîno. Şima ma xapîno. Ma eşkên cewabê xwu bidî. Eger tu vajî, belkî tu vajî, ma xapînê, wellahî ma şima nêxapîno. Ma eşkên cewabê xwu bidî. Bi fedakarîyê xwu ma vanî ma şima nêxapîno. Ma şima bixapînê, ma dinyê xwu nêdê. Ma gunê xwu nêrişnênî, ma banî xwu, kê xwu pê xirab nêkerdê. Eger ma şima bixapînê, ma enê kerdê. Lakîn gerekî şima enê teqdîr bigirê kî ma şima nêxapîno. Ma eno şekil de şima rê selametî dînî şima waşt. Şima rê vat, selametî axretî şima waşt. Şima rê vat. Gunê şima waşt. Şima rê vat. Lakîn eno vatiş ma ser giran bî ma. Bî sebeb heyat ma. Ma ancî apênîşî perwa nêkerd. Bî sebebî temamî mal û milkî ma. Her çî ma şîyo. Bi sebeb ino xizmet di ku ma şima rê va, bi sebeb ina xizmet şiya. Lakîn ma ancî a nêgêrî pîşman nîyo, ma dewam kên. Ina ay ra ma vonî, nîbo şima ino wezîyetî ki ez şima rê vana dewam kena, bi çoy mexapîn. Nê wellahî. Mala ben wuzan, şêx ben wuzan, ben wu ben zan, çi bibo wuzan. Nê wellahî rindî ena, en rindî ena. Selametî ena. Eno şima xelesnen. Hem dinya şima xelesnen, hem axret şima xelesnen. Ina ay ra xeberê yî mekirin. O wellahî ege ilmî yin, îtîqad yin, fedakarî mi ra zêdîyê têr bin, mi ena qal nêvatê. Lakîn ez ina temam te, ez vîst, ina şeş hot serr o ez şima mîyan de, mi xwu nêdîyo. Yo, heqîqeten mi ra zêdîyê têr şima rê en xizmet bikir, en fedakarî bikir, wellahî mi nêdîyo. Ena wa ay ra, ez vana, ege mi bidîyên, ez pîya şima tabî ew merdim bîn, ew merdim dima şî. Ina ay ra, vatişî mexapî. Yo vano ez mela mexap, yo vano ez şêxa mexap, yo vano ez axa mexap, yo vano ez bega mexapî. Yo vano nifûsî mi esto, hurmetî mi esto, çî ki esto mexapî. Ez nîvana îlla şima bi xeyr min xeberê çoy ayn dawa nîkena. Ina çî ku ez şima vana xeberê Homî yo. Xeberê Peyxamberî Homê, ray Hezretî Muhammed o. Erê vana, başka çîk bî nîvana. Qarşî dinya şima nîvana. Qarşî ticaret şima nîvana. Qarşî menfeet şima nîvana. Qarşî malatî çoy, şêxtî çoy nîvana. Hurmet kena, qarşî nîvana. Lakîn ew eşmarî vana, yanî vatişî ewamirî Homê o. Vatişî ewamirî Hezretî Muhammed o. O di ewamirî Homê de, merdim di ray ewamirî Homê de şêro. Di ray ewamirî Hezretî Muhammed şêro, reseno saadetê dinya û axiret. Ina ay ra ez vana mi dima mey. Wele şexsen mi dima mey. Çira? Wexto gurê şexsî bo, mekirin. Çîko şexsî xwu rê vana, mekirin, ew nêwazena jî. Şima bena xususî nêxapînena. Ha, yo jî. Ino her kes von. Enê cinî. Belê, însan temamî miletan pêr hurmetî, yanî cinîyê yin, ha ege dînsiz bî, ha dîndar bî, çi bî embazî mêrdê xwu de kenî, yewbînan embazî kenî. O heq huqûqî yin pê yewbînan o. Hezê yewbînan têgêrên. Ma jî wazenê di dîn de cinîyê ma jî dîndar bo. Embazî ma de bikiro, di limaj ma de, di îbadetî ma de, di namûs û şerefî ma de embazî bikiro. Wa bizon. Çira wa dînî xwu bizon. Wa îtîqadî xwu bizon. Wa bizon şerefî, heysîyet namûsî xwu wa bizon. Çira wi ez kê de nîya, wi kê mi do. Wi titî mi bê pîl keno. Terbîya wi dono ci. Wextê wi zana, zê mi zana, wi jî beno yardimcî min, beno yo mallekî kê xwu de. Beno yo alimekî kê xwu de. Beno yo murebbîkî kê xwu de. Çira? Cinî lîr daîma dayê xwu ra zaf bonder bena, daîma hêtî dayê xwu do. O di bin terbîyê dayê xwu de. Wexto dayê minewer bibo, misilman bi, dîndar bibo, mutleqa ewladî jî ona peynî. Ina ay ra ez wazena, cinî ma jî minewer bî, dîndar bî, salih bî, dîn, xizmet dînî xwu rê bikî, hewesîn dînî yî rê bibo, fedakarîyên dînî yî rê bibo, bizanî limaj bikî. Çend serr bêrî ez amîya ina dew, camî bi, cinîyan va, cinî amê va ma nimaj kenî. Mi cinî ard camî de, va ez bîya îmam. Mi selam da, anîya yo cinî ki mi di dima çin o. Her kes xwu rê keno, nêzanê nimaj bik. Nêzanê senî tabiê cemaet bibî. Mesela îmam senîn o, em senî pîya îmam dima nimaj ken, nêda. Anîya mi va çira şima ken? Va ma xwu rê amê nimaj ken. Ê nêzanê. Lakin ê zaf rind zonê. Cemaet çi yo, cuma çi yo, nimaj çi yo, sunnet çi yo, guna çi yo, xêr çi yo. Ê zono. Ino ay ra yo jî ma daîma cinî û camêrd ma têmîyan dî, pêçe û çarşefî ma çin û ina ma en pêçe û çarşefî xwu tevera nîkenî, gere pêçe û çarşefî ma camîyan de bibo. Nê? Camîyan de xwu ra şar pêro, ma hecî vînenî. Ma şî hecî Medîna, Mekke de. Wayîrê ne tey ko birê merhemet bikin, çon bî doğru ya unê. Sebir birê roj ya unê tey ko no hadi. Ena ve ay ye çikin. Mekke de, Medîne de, ma vînenî, cinî, pîya camêrdan nimaj kenî, cum'e kenî, hec kenî, şinî hec, di Sefa Merwe de, di rejmê şeytan de, di her cî de ma cinî û pîya cinî û camêrdan ma têmîyan. Enka jî ma îta jî têmîyan bibî, ma hewlin çi manayê esta? Nêbeno, heram o. Ena eslî çin o. Eno yo cehaletêk o. Eno cehalet xwu ra kê ma xerepno. Eno ay ra ez ay nêvan qebul nîkena. Wa cinî salih bo, wa cinî bizano dînî xwu, piya camêrdan, piya ma, ma miyan de Homê rê îbadet bikiro. Ma ra zêdêr Homê rê îbadet bikiro, hez bikiro, Homê xwu rê fedakarî bikiro. Ma ra zêdêr çê dîn bizano, limaj bizano, her çî wa bizano, cahil nîbo. Cinî cahil bi, xeyrî ewladan merdiman çin o. Ena ez aye ra wazena cinî wa alim û dînî xwu bisinasno. Wa bizan limaj senî beno, cum'e senî beno, wa bê cum'e, waz û nesîhet senî çi yo, Quran çi yo, wendişî Quran, wa her çî bizano. Wa minewer bo, mukemmel bo. Ma daîma nîyeno qelbî ma, yo cinî ki bêr ma het rûş o, bêr şima pêr hûn, şima pêr ay. Ço ki çi ena asarî nîyeno qelbî çoy alel xusus, eno camîyan de di wextî waz û nesîhetan xwu ra nîyeno qelbê mi. Ben nizan merdim camêrd û cinîya. Ben bi xwu jî nizan merdim camêrd û cinîya, ena ca nêzana camêrd a cinîya. Ez en zana mukellefî, bi îtaayê Homê xwu, peyxamberê Homê xwu. Di hecî zaf merdim amên. Zaf hecî bî vatê ma nêzanê. Ez camêrd a, ez cinî ya. Ez cinî û ez camêrd a, yo ferqêkî nîyeno xîyalê ma. Yanî ayna merdim musulmane bi, dîndar bi. Heq nî aw çaxan di îbadet de qetîyen nîyeno xîyalê ma. Ino ma tevera mîyan yewbînan dî ma şinî kê yewbînan, tevera cinîyê ma gêreno, serbest o, ma tede qal kên, tu xêr amê qisey kenî. Ino yasax nîyo. Lakin ino camî de çira gere bibo yasax? Camî de çira cinî gere pêçe berdirî xwu? Gere çira çarşef bido? Dano çira, tevera nêkeno çira? Lakin min çarşefî koy nêvato çarşefan berdên. Yanî nê dişminasîyê mi bi çi şexsî?